ترا واما بچار۔ یا حاجی جبار ایں، چو واما۔ یا عبدالرزاق۔ او، وام کنا نہ، واما نہ دیاں۔ السلام علیکم واجہ۔ وعلیکم السلام۔ واجہ، من 20 ہزار تومن بدے، من درائی ءَ رواں، چار روچ انت کپتگ ءُ یا دکاندار من زر ندا۔ معاف کنے، منی کرا کلا نیست ایں، بس صدیقا چکا بس۔ شر واجہ، من صدیقا دے، من دربستی ملکا رواں۔ صدیقا ہمدا رہتگا، مطلب، بگن برو نشا کا کاش، درا ادا چون دماغ خراب کر، درا نا۔ اے واجہ، ندی۔ درا مطلب، درا، درا، درا۔ ارے واجہ، درا۔ ارے دکان مطلب، درا۔ ہم تو معتاد رواں واجہ۔ ارے درا، گراہک کی دکان، درا مطلب درا۔ شاباش۔ ہر چیز معتاد نہ مانو کو چیز کو۔ بچا کرم لوگے کجا سو۔ دکان وائے کم جوست نہ کرے در کوئے رواں۔ استاد، شوق ہے کہاں؟ شوق کنا، شوق کنا۔ ما رہو گا سیرا۔ سالوں کوڑا کنا۔ آؤ، سالوں کم رہو۔ ادا روے، ترا درو پیر رچاں، سالوں کشموشاں۔ گوشی سالوں کمشیں۔ ہاں، سالوں کمشیں۔ سرا جال کشما؟ آلمانی بجاں۔ آؤ، بس شار ہے۔ آلمانی جنو۔ السلام علیکم واجہ۔ وعلیکم السلام۔ واجہ، تعارف معرفی بندی نا، کرائے بندی برن، ملکا برن۔ اے تھوائے؟ تعارف معرفی بدے، من ملکا رواں، من چو کنگلاں، کرایہ گون نی منا۔ او، ترا سالی بی من ترا ہمدا گندگاں، تو ہر روچ منا زر بدیے، منا کرایہ نی۔ تو بابا انچکا پیادگا شتے نہ، تو ملکا راستگتے، تو یہ زر را چی کنے، تو ہر روز زر پنڈگا ہے۔ واجہ، ما نہ ورگا ہے، ما کرایہ منا گون نی۔ گڑا انگت کرایہ جان نہ۔ ما زر دئیگو زر دئیگی نہ، استاد، یار، یہ شما باز دیرے شما گوانا۔ یہ چیاں؟ یہ منا چیاں، یہ لائے بھی چیز گشنتے۔ یہ تو کجا دوزتگاں؟ چہ ما دوز دینے ہوں، بس کہ معتادی ہوں ما۔ شما تو چی کنے، یہ تئی ہونا ہے تو بر یہ چیاں؟ لائے بھی من چی نام گرانتی، ما ہمشن جاگی ویرتم زورتم۔ یہ گوشے پیل سرگی، شی چی کنا؟ تو نظیر ئے، گڑا بیار ئے، مارا دگہ دکان دیانے۔ یہ تو دوزتگا منی لے، شاہ ہمدا کا صاحب کئے؟ شاہ ہمدا کا صاحب کئے؟ من چیزاں بدے، بس تو منا کرایہ نہ دے گا، زر نہ دے گا۔ بابا، یہ تو دوزتگا، بارے کجا مسلمان ہے یا برو؟ قسم منی برات ہے گا۔ برات ہے گا، برات ہے گا، بھائی کنا۔ او زر ندی، نتے من شگان تومتی ارے برو، تگا۔ چچو روچ ہم تو پینڈگا، من کرایہ نی۔ واجہ، ما 20 ہزار لوٹوں، ادا درائی ہچو نگراں۔ درائی ہچو نگراں۔ 20 آئی داں، پورا بھی ما راؤں۔ ارے تو ہر رو پینڈگا۔ ہر متا رہتا ہے، بلے تو روے نشے کنے نا۔ واجہ، ما نشہ چی واسطے نشہ نہ کنوں، قسم نشہ نہ کنوں۔ تو میدان اٹ کنے، استاد اٹ کا میدان اٹ کنے۔ دن میدان ما درائی اٹ کنوں۔ ہاں، تو منی لو روے نشہ یہ کنے۔ آؤ نا۔ اتارا واجہ 20 ہزار بندے۔ سے 10 ہزار واجہ۔ کار نہیں پکا۔ صحیح واجہ 10 ہزار۔ منی مشتریاں حرام مکا تو برو ڈنانی درا۔ برو، برو نہ لوٹی، برو۔ واجہ نا دپوری دے منڈو۔ کیا دپوری؟ بیل بانڈو، بیل پدا، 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 گیٹ برو۔ دپوری شدی۔ بیل بانڈو۔ دپوری شدی۔ بھی شنا بدائے گو۔ برو، برو۔ سلام علیکم واجہ۔ وعلیکم السلام۔ واجہ، من 40 ہزار تومن بدے، کرایہ گون نی، من سے چار روچن چو عذاب و درسیاں۔ کرایہ گون نی، کرایہ بلے روی نشائی کنائے۔ واجہ، نشا نہ کنوں۔ تو نشا نہ کنے۔ کرایہ من گون نی۔ من تو گونی گونی گون کر رو دے۔ اے نہ بار تی داستان نہ دے۔ ترا من درسا نہ کناں، تاکید نہ کناں، واتر رہا ما۔ نہ، نہ، تو نہ بھی۔ یہ چیئے سر گوانا؟ یہ من برات ہے گا۔ تو بھی برات ہے گا۔ یہ کجا دوزتگا؟ یہ نہ دوزتگا، واجہ کجا نہ۔ دوزتگا، یہ ہم بور ہے گا وا۔ ہے ہم بور ہے گی؟ آؤ۔ من آرام قسم من برات ہے گا سی۔ نہ، نہ، تو میں ہی گا۔ کجا وقت گا، دیگہ تو چی بولے، میں تو پاٹو۔ من یہ چون نے۔ واجہ، یہ چیز منی برات ہے گا، قسم ہے۔ برات ہے گا، تو وہ شاید زورا کی کہی گا کہ اشان واجہ وہ تو یار مکان یہ من چیزاں۔ کجا زنگ دنے؟ واجہ منا کرایہ ندیا چو روزو مکان گجر دستا مگران واجہ۔ دو چیز سلام۔ سلام۔ ہم اوری دے تو۔ والا، پنچ کا والا نا۔ یہ اوری تو ہی شہر ہے تو۔ بلے۔ واجہ پچکا، من حرام دزی نہ کتا۔ بلے، بلے۔ تو دزی نہ کتا۔ من حرام دزی نہ کتا۔ کجا آورتگ ئے تو؟ یہ منی برات ہے گا، من لوگا آمبو نامو دیر بیتنا مرتی بزیر دار۔ یہ بھائی آمبو رہے گا، تو تی برات آمبو رہا بیتگا۔ لوگا آمبو آمبو رہا۔ واجہ پچکا، تو خدای دوستی پچکا۔ واجہ دارا پچکا، خدای دوستی۔ پہ جو زوری میں کا تو کچھ گجر کا میں تکلیف ہو دوشن کروں۔ واجہ تو پچکا بات کرے نا، انت گجر کا ہم نے دیکھا۔ من پلجی کسی دندان آرام بہت۔ ہچ بگوشی وقت مظلوم مکان۔ ما وتی پلج بو، من دندان بدبخت بو، ما سر پلج ما بو۔ سائے چور چوک بس کا۔ دزی کرائے۔ من نزان چو بی نا۔ تو نزان تو چو بی۔ نزان دگر مال کسی نبی۔